Abakumba, pai du ani mi aida, boro pe nga fere sa ni pipie nga: ka ti kpengende mbiti yo, ka ti kpengende mbiti no, ko sungo bangiri mbomu ka ria ge kpengende yo, ako samba nziri age kpengende yo. Ngende nga gine? Ngende du ngu wo du nga ni. Kpe du nga ni du ni wene zezerenge kpe. Fion fion. Ya, yani ya ka ti kpengende mbiti yo, ka ti kpengende mbiti no, ko sungo bangiri mbomu ka ria ge kpengende yo, ako samba nziri age kpengende yo. Mi asa zingo. Ka ti kpengende mbiti yo, ka ti kpengende mbiti no, ko sungo bangiri? Mbomu. Mbomu. Ka ria ge kpengende yo. Kpengende yo. Ako samba. Ako samba. Nziri age kpengende yo. Nziri age kpengende yo. Mo pe nga ripo. Mo pe ni. Ka ti kpengende mbiti yo, ka ti kpengende mbiti no, ko sungo bangiri. Mbomu. Mbomu. Ka ria. Na mo. Pe nga. Pe nga. Pe nga. Ka ti kpengende mbiti. Pe nga bere. Pe nga bere. Ka ti kpengende mbiti yo, ka ti kpengende mbiti no, ko sungo bangiri mbomu ka ria ge kpengende yo, ako samba nziri age kpengende yo. Ka ti kpengende mbiti yo, ka ti kpengende mbiti no, ka ko sungo bangiri mbomu ka ria ge kpengende. Ni ma pe, ni ma pe, ni ma pe. Ka ti kpengende mbiti yo, ka ti kpengende mbiti no, ko sungo bangiri mbomu ka ria ge ro ko kpengende na nziri age. Aiwa, yala gu kura kina nga: mi do gbaga do, gbaga ko to ko ti gbaga, mi ke gbaga ke kirikiri, mi do gbaga. Mi ke gbaga ke. Mi do. Mi do gbaga ke. Mi pe, mi na pe. Mi asa zingo. Mi do gbaga do, gbaga ki ti ki ke gbaga, ki ti gbaga, mi ke gbaga, ki ke gbaga, mi bi gbaga, gbaga te, ono gbaga kina gbaga. Masa da na mo. Mi do gbaga do, ki ti gbaga, gbaga ki. Mi do gbaga do, gbaga ko to ko ti gbaga, mi ke gbaga ke kirikiri, mi bi gbaga te, ono gbaga, gbaga kina gbaga. Mi do gbaga do, ki ti ku gbaga, gbaga kina gbaga, gbaga kina gbaga. Aiwa. Para manga nga we, asanza kina ho. Nga gu sanza nga we, bi ro mbata ni do gbere foro na kpata roko. Bi ro mbata. Bi ro mbata ni do gbere foro na kpata roko. Bi ro mbata ni do gbere foro na kpata roko. Ti wo ka ya we, gu boro mi ima bi ni mbata ka mi bi ko areme, ki ni undo ko. Gu regbo ko ni ka bi re berewe, ko adu adu fere na ngbarago. Wo du. Ya, wo du du he. Na gu kura sanza kina ni berewe, na ndu wa kina ga mo re. Na ya we mangi ro mbata, u kuta pai ya, mo ni ba he ti ngbadimo. Ya. Wiri aha na igo gu pai nga we, ka ya we, gbegbere pai ima manga ro mbata kusayo. Ti ka ye ni sa ro rogo gu kura gene, nga gu mo a ino ngo ya. Nga gu boro mo be nga, gu pai re ama manga mbata no. Si du mo ki ma du nga gine, mo ki ma so gi ma, so pa gu pai nga ni, ka gu gbegbere pai re ngo berewe ka manga ro, nga gu na du mbata ya. Ele na gu kura nga we, kura nga he na, baburi ambu gu ka biso ga kura. Baburi ambu he ti kina ka biso ga kura. Pai kina nga we, mo na manga pai amanga, watadu gbegbere pai kina tiro. Mo ni ka mbu gamo ambu kina ho, mo ki ni ka fura tipa pai kina gako nga ga basikpatiro. Ya wa du basikpatiro re, agu aroko du tiko ti ima sipo sipo dunduko, kina ro sa du na ga bagadi ni vovo ho. Ono gamo ri kina sipi sipi. Ni kina sipi sipi. Wo du du he. Okay. Ogu. Atita rani na pe pai nga we, gbanga ri mvuru yo. Ono mi ki bi gu nya nga mvuru, gbanga ri ru ya te. Rogo yo tiga nga wa, gbanga ri mvuru yo. Gbanga ri mvuru yo, gbanga ri mvuru yo. Pai na manga nga we, gu nya nga mvuru, gbanga na du nga te. Pai du na manga nga we gu boro, nga gu ni du dagba aboro na manga tini nga we, u ima ino apai ino na ba dunduko, u du nga gu boro du na nyanyaki apai na ome tiru ka manga apai. Si du ni du na ya pe gu pai nga wa, gu nya nga mvuru, mo zatu kina tooni, ome tiro ka mangi pai na gu kuru aboro nga gu kindi ya abakumba te, mo ki ya we. Mo du nga gu mbia du tini, si du ya we gbanga ri mvuru. Na gu atita rani a na pe ti nga we, nga gu bangirani nga diru boru yo ni fo ngbaduru ti mbia. Aiwa. Daga saki ngo furani ani gi nga. Mba musu kia saka. Diru boru yo ni fo ngbaduru ti mbia. Nga kina gu boro na gbata he, ni na ndu ka gbia. Wo du. Ya, diru boru yo ni fo ngbaduru ti mbia. Pai na manga nga we mo na ndu, watadu mo ndu fuo boro, mo ki ni, wala mo bi dee aha, mo ki ni di dee, ki ni yega na ri ku kporo, na raka na gu dee re. Fuo ho, kura wiri apai kina ho mo ki ni tona ka bi he nga, gi pa gi dee re zatu gari apai angba nga te, mo ki ni ya kura boro gasi ri, mo aida nga ri te. Boro re ki ni mi na ya foro ako kuma, mo na di ga dee bori yo. Mo du wa ka mo gasi ri ku yo. Wo du rogo yo. Okay. Wo du mbata nga we, da ya foro mboro gi go. Da ya foro mboro gi go. Mo ta fura. Wo ka ya mo ta fura. Mbiko gu nya nga mbara u na gia pai kusende. Ka mo ta ngbaro. Ti wo ka ya we mo ta fura. Mo ki ni gu pai nga we gu pai mo ape re. Kura tini ka ndu andu kumbatayo, watadu agu ani du pati ro tue kina tini. Ka gu pai mo ape ka ti gbunga agu ni siko ete. Wo du. Yala na gu kura mi na gia ngba atita re nga we, mo bi mange ti para kondo. Mange ti para kondo, pai na manga tipa mange ti para kondo nga we, mo ya ni foro mo bi mange ti para kondo. Gure awere nga we, nyanyaki pai. Nyanyaki pai. Nga gu pai pe yo foro, and mo ni ka bi he nga we, para kondo nga gu he du nga mbuimbui. Ka mange ru wa ka du ti ni? Ka mange du ti para kondo te. Gure awere nga we nyanyaki pai du ya pe nga we, mo bi mange mbata ti para kondo. Gure awere nga nyanyaki pai du bakumba na za ro rogo gu fugo re yo. Nga nda gu pai mo amanga ha re, mo mbu he. Mo mbu he, ka mo ndu kina na ni kumbatayo, ako. Si adu nga foro ni wene te. Na gu tie, atita rani a na pe nga we, i na ni ngo ku rogo kuru guga. Ai, nda. Ngo rogo. Ni ku rogo kuru guga. I na ni ngo ku rogo kuru guga. Ka ni ku rogo kuru guga. Ti awere wo ka ya we, wa mo adu na ga wiri kpotosende rogo gu ba na du ti ngboso gene ba uga yo re. Mo ki ni ya we, wa mo na ma gba ri rogo gu rago re. Ho bere zatu mo aida ho te, mo na bogo gu ani abogo dunduko kusayo. Boro ho azatu du pati ro nga ga jerani zatu du mo na ni na ngbarago te, ki gbirisi apai na yo ki sesenge atiro ni mo ada nga zatu rogo gu ba re berewe te. Sunge tire na oni te kungbo, mo ya nga oni gine ka oni mange zatu boro mi ima bogo gu rago re. Ni zatu mi ada nga rogo gu rago re berewe te. Wo du du he. Ono mo ata ku yo gu, mo yego ki ye ki da kina ni. Kura pai nga wa. Pai kina mi a na gia, ono gure sanza nga ni te. Mi na da ka gumba nga be singa. Gure gu ana na gbuka be avura. Akumba akuru nga atongo tongo, ki ni ye ku rogo ani ni ngara. Akumba i na ngera angera wa kina rani kina were. Ani na ndu ni ka gbuko wa gure nga aparanga. I ki ni ye ka isa. Ka mo ta gia woro boro, gani wiri fugo kina ana pe nga, i na ya we, do nga oni o. Ka gu boro ya karaga nga, ani nga oni. Ani nga oni. Ani nga oni. Ono ya zatu.